Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi börö huhuo, ba migu ma'ökhö andre, 2 bawa si 10 2022, da tahonogö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Saohagölö wa'ebua dödöu khöma Lowalangi, no ötehegö so ndra'aga fönau iada'e ba wo'angerönusi taroma limö. Da ma'andrö khöu, lau khöma Geheha-U ni'amoni'ö, ena'ö aboto ba dödöma hadia gohitö dödöu khöma ba daroma limö andre. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi börö huhuo, tehalö moroi ba zura Ngenungenu Yeremia, faza 3, ngawua 19 irugi zi 26. Imane taroma li Lowalangi, Törö tödöu wa'anumanagu ba folohi ya'odo andrö, ba idanö mbulu bala andrö awö langu andrö. U'angerangeragö ba iköwö ia bakha tödögu. Da'ö utanö ba dödögu andrö wa udöna-döna. Lö'ö sa'atö saetu na wa'ebua dödö Yehowa, lö sahori na wa'ahakhö dödö-Nia, ero mahemolu ba ifuli bohou abölö wa lö faröi ndra'ugö. Tana khögu Yehowa iŵa'ö tödögu, andrö wa khö-Nia udöna-döna. Sebua tödö Yehowa ba zanötöna khö-Nia, ba niha sangalui Ya'ia. Si sökhi nia tadöna-döna wangorifi andrö khö Yehowa, lö hedehede. Tuho daroma li Lowalangi börö huhuo andre, ya'ia da'ö, lö saetu wa'ebua dödö Yehowa. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Ba böröta huhuo andre, udönisi dödöda ua ba wo'angerönusi, hadia zabölö ebua böli, ma hadia zabölö omasi ita ba wa'aurida andre. Zamösana niha, oi fabö'öbö'ö gomasi'ö dödö, ma oi fabö'öbö'ö zebua böli ba wa'auri andre. Dumadumania, fongambatö, ma iraono. Si manö göi lala halöŵö ba harato. Na no ta'ila hadia zabölö ebua böli ba si manö göi zabölö omasi ita ba wa'aurida andre, iada'e hadia nirasoida na fefu da'ö teheta khöda? Hadia nirasoida na aheta khöda ba zi lö arara? Ufaigi tödögu, salua ba niha na aheta khönia gomasi'ö dödönia, ya'ia da'ö, fa'abu dödö, ba so manö na'i i'ohe fökhö, ba i'ohe senu mbalazi wa'abu dödönia. Fa'abu dödö sabölöbölö da'ö zalua khö Genoni Zo'aya ba mbörö huhuo andre. Andrö wa ilau mangenu si fao taŵa hörö khö Lowalangi. Hadia gabula dödö Genoni Zo'aya andre? Fefu gomasi'ö dödöra, lakhömira, no taya ba no aheta. Hadia da'ö? No te'oloi'ö ira ba danö zotanö, ba da'ö te'osawuyu ira. Lakhömi wa'asoi nituyu no taya sa'ae da'ö khöra. Omo Lowalangi ba no göi tobali adudula. Tanö amabu'ula li nibe'e Lowalangi khöra, ba no göi la'okhögö soi bö'ö. Fefu zalua andrö itörötörö tödö Genoni Zo'aya andre. Andrö wa'abu dödönia. Hulö zolohilohi fa'aurinia. Amaedola nidanö mbulu bala. ba amaedola langu si möi famunu worasoinia. Ya'ami banua Zo'aya, andrö na so zabu dödöda, na so zi lö omasi ita salua ba wa'aurida andre, böi tatörötörö tödö manö. Böi tafa'anö'anö manö bakha ba dödöda. Me fefu da'ö, itugu möi tambua wa'aurida. Itugu ihöndrögö ita ba wa'abu dödö. Itayaigö ba dödöda wa'ohahau dödö. Na si manö hadia nifaluada, ba ginötö falukha ita busibusi dödö. Hadia zi lö tola lö'ö tafa'anö ba dödöda? Da'ö nifahaö ya'ita ba mbörö huhuo andre. Tekaoni ita, ena'ö böi aetu wanötöna, börö me lö saetu na wa'ebua dödö Yehowa andrö. Ba daroma li andre tefaduhu'ö, wa lö saetu na wa'ebua dödö Yehowa, lö sahori wa'ahakhö dödönia, ero na mahemolu ifuli bohou. Da'e nitörö tödö genoni Zo'aya ba wa'abu dödö, ba wa'afökhö salua khönia. Si föföna, lö saetu na wa'ebua dödö Yehowa. Fa lö aetu wa'ebua dödö Yehowa eluahania. Heŵa'ae na no taya lakhömira börö me no te'oloi'ö ira. Tedudugö gosali Yeruzalema, ba teheta khöra danö amabu'ula li. Ba hiza so nasa wa'ebua dödö Yehowa nirasoira. Hadia da'ö? Auri nasa ira. Da'e zanga'aro'ö fanötönada ba ginötö so ita ba gabula dödö. Ba ginötö falukha ita wamakao ba fanandraigö. Ya'ia da'ö, wa so nasa wa'ebua dödö Lowalangi nitemada. So nasa wa'ebua dödö Lowalangi nirasoida. Fa'aurida nibe'e Lowalangi, da'ö danedane wanötönada. Da'ö ni'andröda saohagölö. Eluahania, na falukha ita ngawalö gabula dödö, famakao ba fanandraigö, böi ta'olifugö'ö wa so manö wa'ebua dödö Lowalangi si falukha ya'ita, heŵa'ae na so gabula dödöda. Si dua, lö sahori wa'ahakhö dödö Yehowa, ero ma'ökhö ba ifuli bohou. Eluahania, heŵa'ae na fefu lakhömi no taya. Ba hiza so manö nasa wa'ahakhö dödö Yehowa khöra, ero ma'ökhö ifuli bohou. Da'e zanga'aro'ö fanötönada ba ginötö falukha ita gabula dödö. Na abua noro wa'aurida, so manö wa'ahakhö dödö Lowalangi ba wa'aurida miföna. Börö da'ö, ba ginötö so ita ba busibusi dödö, törö tödö wa'ahakhö dödö Yehowa si no tatema. Ba ya'aro dödöda, ya manötöna ita, tola ifatohui ba ginötö miföna. Ba ma na'i töra moroi ba zi no tarasoi, tola manö falukha ita wa'ahakhö dödö Zo'aya, me fa'ahakhö dödönia, ero na mahemolu ifuli bohou. Ama ina ba talifusö, so ba zinunöda ba Buku Zinunö numero 305 ayati 4. Imane, ba wowalui fe'asogu, fanandraigö lö aetu. Si manö göi ba ayati si lima imane, he oya gabula dödö, famakao fa'afökhö. Eluahania, ba gulidanö andre, falukha ita wanandraigö, famakao ba fa'afökhö. Imane Yesu, ba gulidanö so wa'afökhö khömi. Ba no nasa i'amaedolagö wa ya'ita andre, amaedola zi so ba hunö nasu gatua. Asese laŵa'ö khöda ba Nono Niha, heza zi lö mosikhö lö modi, heza zi lö modi mbörö nohi. Börö da'ö, ba ngawalö busibusi dödö, famakao ba fa'afökhö salua khöda, böi ta'olifugö'ö wa lö saetu na wa'ebua dödö Yehowa khöda, andrö wa lö aetu wanötönada. Fanötöna khö Lowalangi, da'ö zame'e khöda fanaha tödö. Da'ö zame'e khöda fa'anaogölö, awö wa'ohahau dödö, ba ngawalö zalua khöda ba gulidanö andre. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö si no ötehegö marongo iada'e, Ama. Ba da ma'andrö khöu, tanögö ba dödöma daroma limö andre, ba abölö'ö ndra'aga, ena'ö böi manö aetu wanötönama khöu, na falukha ndra'aga wamakao, fanandraigö ba fa'afökhö ba wekolima ba gulidanö andre. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.